कंजकें खलाया जा। अच्छा। क्या बात है। चाहे सानू 15 दिन पैह्ले बी साढ़े कोल क्रॉप आई दी ऐ, बट जद तक साढ़ा नमां पराना निं होंदा, साढ़ी मेल निं होंदी, अस इसी यूज़ निं करदे। 47-48 च उʼनें इत्थै एह्दे अपने देवते लेआंदे, ते पाकिस्तान हे देवते साढ़े। सनातन धर्म गी, या साढ़ी बरादरियें गी, साढ़ी जेह्ड़ी जातें गी एह् तोड़ने दा इक षड्यंत्र करा दे न, ते उंʼदे आस्तै किश दो अल्फाज तुंʼदे। गल्ल एह् ऐ कि ओह् लोक गलत न। गलत की न कि ओह् लगे दे न लोक पैसे पिच्छे। गलांदे न, जेकर एड्डा बड्डा पंडाल रचे दा होए ते फ्ही उत्थै भुक्ख लग्गना बी संभाविक ऐ, ते उस भुक्ख वास्तै भंडारे दा बी आयोजन कीता गेदा। और इस करियै इत्थै असें दिक्खेआ, जिʼयां तुस तक दिक्खा दे ओ, खिचड़ी ते देहीं, एह् बड़ा जरूरी ऐ। और की जरूरी ऐ? एह् साढ़े इत्थै दे जेह्ड़े कुछ हैन, अस इंʼदे कन्नै गल्ल, जनाब, केह् नांऽ थुआढ़ा? अरुणेश शर्मा। अरुणेश शर्मा जी, एह् खिचड़ी गै की जरूरी ऐ? बेसिकली, एह् होंदा ऐ नमें पराने दा, सर्दी च खिचड़ी दा होंदा ऐ। अच्छा। गर्मियें च कनक दा सीजन होंदा ऐ। अच्छा। ओह्दे च पूड़ी चलदी ऐ, चने चलदे, एह्दे च होंदा कि खिचड़ी ते देहीं। मांह् दी दाल, मांह् दी दाल बी नमीं किस्म दी होई गेई। नमां फसल। है ना, क्योंकि चौल। नमें क्रॉप गी इक, मतलब, अस पूजा करियै वेल्कम करने आं जी। क्या, देखो, साढ़े सनातन धर्म दी क्या करामात है कि हर चीज कन्नै साढ़ी जेह्ड़ी साइंस जेह्ड़ी ऐ, ओह् इत्थै आइयै झुकी जंदी ऐ कि हर चीज साढ़ी जेह्ड़ी ऐ, इत्थूं गै शुरुआत होंदी ऐ। और बड़ा अच्छा लगदा ऐ कि एह् भंडारा होई गेई, मतलब, हून जिʼयां ओह् अपने जात्तर होग ते ओह्दे भोग लग्गग, ते ओह्दे बाद जेह्ड़ी कंजकें खलाया जा। अच्छा। क्या बात है। चाहे सानू 15 दिन पैह्ले बी साढ़े कोल क्रॉप आई दी ऐ, बट जद तक साढ़ा नमां पराना निं होंदा, साढ़ी मेल निं होंदी, अस इसी यूज़ निं करदे। अज्ज दे बाद अस इसी कुछ बी खाई सकदे आं, बल्कि घर बी खाई सकदे आं। ते मतलब, एह् बरकत आस्तै बी बड़ी जरूरी। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। क्या, बाबे दी बरकत तुंʼदे सारें उप्पर बनी रहे। गुलिस्तान डोगरी चैनल दी तरफों तुसें गी मती-मतियां मुबारखां। एह् दिन भाग्य आह्ला। में तुंʼदे कन्नै गल्ल करा दा कि मेला जेह्ड़ा ओह् 8 तरीक गी शुरू होआ दा, पर जेह्ड़ी लोकें दी मेलां न ओह् शुरू होई गेदियां न, उंʼदे च गै साढ़ी मलाटी होआ करदी ऐ। जनाब, केह् नांऽ थुआढ़ा? ओम प्रकाश। ओम प्रकाश जी, कुत्थों रौह्ने आह्ले ओ? मैं खास कल्याणपुर झिड़ी रौह्ने आह्ले आं। वाह, क्या बात ऐ। ते एह् अज्ज थुआढ़ी मेल ऐ? जी। केह्ड़ी बरादरी ऐ थुआढ़ी? एह् साढ़ी प्रजापत बरादरी ऐ। ते किन्नी देर होए इत्थै मेल करदे? अच्छे, कोई 47 दे बाद, कोई 49 दे बाद साढ़ी इत्थै मेल लगदी ऐ। अच्छा। हां, 47 दे पैह्ले अस पाकिस्तान च साढ़े बजुर्ग लांदे हे। 47-48 च उʼनें इत्थै एह्दे अपने देवते लेआंदे। ते पाकिस्तान हे देवते साढ़े। ओह् 2 साल कोरोना दी बजह कन्नै सारा सिस्टम बंद होई गेदा हा, ते हून एह् सब खुʼल्ली गेआ। 8 तरीक बड़ा बड्डा मेला लग्गा, उत्तर भारत दा सभनें थमां बड्डा मेला होंदा ऐ झिड़ी दा, इसी करसानी मेला बी आखदे न। ते अज्ज तुसें कनेहा अंदर मसूस होआ दा, खुशी होआ दी ऐ? असें इन्नी खुशी ऐ बेशुमार। छे के साढ़ा बच्चा-बच्चा, जन-जन इस धरती गी मनदा आया और मनदा रौह्ग कि एह् धरती ऐ जेह्ड़ी इन्नी पावन धरती ऐ साढ़े बाबा जित्तो बुआ कोड़ी दी। इत्थै हर इक प्राणी आइयै एह्दी इत्थै इʼयां मन्नतां मनदा। असें बी लोकें इत्थै अपने-अपने मंदर बनाए, देह्रियां, अपने कुलै दे शहीदें दियां देह्रियां न, सारियां शहीदें दियां देह्रियां न, एह् मनदे आए न। गलांदे न पूरे हिंदुस्तान दे कन्नै-कन्नै जित्थै बी देश-विदेश च बी साढ़े जेह्ड़े इत्थै दे शरधालु जेह्ड़े गेदे न, ओह् एह् जेह्ड़े, मतलब अज्जा दे जेह्ड़ियां इत्थै डेह्रियां लग्गा दियां, जिʼयां 8 तरीक मेला होआ दा, ओह् जरूर औंदे न, बड़ी-बड़ी दूरों। ओह् सारे दे सारे औंदे न हर साल अपने ध्याड़े पर। जो दिन उंʼदा देवतें दा ध्याड़ा होंदा, ओह् हर सूरत, जित्थै बी मर्जी होन, इंडिया दे कुसै कोने च, इंडिया दे कुसै कोने बिच होन जां भारत दे कुसै कोने बिच होन जां इंग्लैंड बिच होन, ओह् अपने ध्याड़े पर इत्थै जरूर आइयै अपने बाबे दा दरबार मत्था टेकदे। ते तुस अपनी बरादरी गी कोई नमां संदेश देना चांह्दे? अस अपनी बरादरी एह् संदेश देना चाह्न्ने आं कि साढ़ी बरादरी जागृति होनी चाहिदी ऐ। उʼनें अपने-अपने कुल गी लेइयै, अपने-अपने देवी-देवतें गी लेइयै सिमरना चाहिदा, ओह्दा पूजन करना चाहिदा। ओह्दी बजह कन्नै जेह्ड़ा साढ़ा संसार, जेह्ड़ा साढ़ा युग चलदा, होर ओह्। थुआढ़ी में एह् गल्ल बड़ी शैल लग्गी, बड़े अच्छे जे साढ़ी परंपरा ऐ। अज्ज केई लोक साढ़े जेह्ड़े सनातन धर्म गी, या साढ़ी बरादरियें गी, साढ़ी जेह्ड़ी जातें गी, एह् तोड़ने दा इक षड्यंत्र करा दे न, ते उंʼदे आस्तै किश दो अल्फाज तुंʼदे। गल्ल एह् ऐ कि ओह् लोक गलत न। गलत की न कि ओह् लगे दे न लोक पैसे पिच्छे। अस लोक पैसे पिच्छे न, अस लोक देहाती लोक आं, अपने कुलें गी लेइयै टुरने आं। अस कुलें गी लेइयै टुरने आह्ले आं। जेह्ड़े एह् साढ़े देवी-देवते न, एह् कुल तारदे न। इंʼदे दरबार कोई आइयै मत्था टेकै ते ओह् उʼनेंगी तारदे, ओह्दी मनोकामना पूर्ण होंदियां। जै बाबा गौरी, जै बाबा जितमल, जै बाबा बुआ कोड़ी दी। बोलो सच्चे दरबार की जै। दिक्खो, एह् इत्थै बड़ियां बरादरियां न जेह्ड़ियां बक्ख-बक्ख बरादरियां आवा दियां न, ते ओह् इत्थै अपनी मेलां करा दियां न ते जातरा लै दियां न ते दर्शन करा दियां ते बाबे दी किरपा बना दियां न।